Kautma kasa ye phai ha, Dibya Sori Reang hing yagnaima, broima Plaster, Anando Plaster village ni se, kla ni mmung khebu Sunil Reang. Bini para khebu Rabat para, Dosomoni ADC village, Dosda RD block ni bsing yo. Khe brang tuikhaihlai ye phailai ha, brang lai thanngnai 19 tarik yo. Hing khe phailai no kaham krung kheno brang tini sung le nma ready khe onglaipai tongmo se. Abo ni bsing yo bo lai thanngnaima budbar ro 4 tarik ni sal wo khe mobile pha ye thanng mi, bini mobile no pha ye, 3500 khe pha ye thanng mi hing ye chung khupo dei khe ye, bini kla sa ha. Hing khe aro wo, bjang bai thanng ha, tang jora Bengaluru de thanng ha, Gujarat de thanng ha, na Assam de, na Tripura de, buktui zaga tong ha, taoh pho bung brang si ye lamai ya, bini mta song, broi ni mta song, kau sakhlai khnari ha, hing khe kla sakhlai khnari ha, buktui zaga tong taoh pho sa ye lamai ya, akhe bo ye tini kthang de tong ha, na tma ong ha, tang jora pho. Keha pho sa lamai bo, bo chung screen wo bini photo riri nai, bsai ni photo pho riri nai, chung phone number pho riri nai, je bo video naisao tongnai bai nouh ye tong khe bo broi no khupo dei khe ye ba bo phone dei khe krunglai phi ma bo ye, masa wo akhe bo ye, tini bro thanng, bro chá khe si ya tongmo bo ye, hathik sung ni sung thanng, brang lalaimo se, kadroih kho se, tuikhaih lalaimo se. Khe abo ni khuiphi ye, hathik, lai thanngnai 4 tarik yo se bodei khe ong thanng mi hing ye, bsai pho jang thanng mi, jang hing pho samai ya, jang nouhbrouh pho jang thanng mi, jang hing pho salamai ya, khe ong tongmo bo ye. Khe je bo nuhnai bai le, bo screen wo chung riri nai, bo bai khe krunglai phi ma hing ye, ma siri phi khakchang ha. Acha, ang phai ong nung je, chung no phone ma khemo le, mane bo ye phone ma khe mi abo tuisa sakhnari khe di. Mane chung samung nai ye call ma khe jamo khe, akhe se, mane bung kla tui khe ye thanng ja ha sta. Acha, mmung le tma mmung? Nini nahano ni? Aini bano ni mmung khe Debia Sori. Debia Sori. Para le buktui para? Para khe Waingsokta para. Plaster. Anando Plaster. Waingsokta pho hing yag ou, Plaster pho hing yag ou. Brekhe, poila le brekhe ong, mphuh wo baihkhlai thanng mi nouh ni nahano le abo ni tuisa. Mane poila khe brao, first la khe sakhnari nai ha, first la khe brao, mane, tuikhaih le no thanng ha, tuikhaih le pai khe brao, nouh thanng ya na ni chini no skang phailai ja ou, phailai ye. Tuikhaih laimo le buktui zaga tuikhaih lai mi? Tuikhaih laimo khe first la khe, mane ang sakhnari nai, first la khe brao tuikhaih laimo khe, brao ha le mtui ba chu ha, mtui ba chálai ha, brao si ya, brao khunoi ha khe, akhe no phailai ha, no phailai khe, chung lalai nai no. Ang khe, chung lalai nai, jora ksa ha tong khe, tuibi tuibi ni hing khe. Acha, kla le bro ni? Kla khe Rabat para ni. Rabat para ni. Kla ni mmung le tma mmung? Kla ni mmung le ang tau thanng ni, mai ya khosong tong ou. Acha, maha maha pho mne phailaimo rao le kroi na le? Nang pho no khasouh khna le brao, mane, sasu ruhkhlailai ni bang mi hing salai ya, arphuh khe chung to samo kroi ba, bideng ha, kauphi dang ha chung. Abo solo sasouh mai ya, mane, brao no emne bahlai ni bang mi hing abo, ang bana pho no sakhlai ou. Ruhkhlai ni bang mi hing ye, brising tuilai mi hing sa khnalai ou. Hing khe abo suh no, ang khe tuilai ma bo ni si ya. Ang khe bang kla pho no si ou, ang pho, mane, hamya wo no la ou, kaoh ni hing la ya, mane, ang bung bai khe ha no thanng nai, ang pho tei la khe si ya, bung no sa ou na khe, ano taoh pho no la phi nai. Acha, mane kla khe nahano no lanai hing sa ha nang no? Hing khe aro wo bung thanngmo le mas khe ksi rao kaha la? Saksi rao kaha la? Emne khe no khe mane jepho hapta ksung tham. Jepho kaha hapta song ha mane. Mane Rabat para wo thanng ye hayouh thanng tongmo kau ha. Jepho hapta ksung noi ksung tham ran di. Acha, hing khe, abo ni khuiphi khe, taoh bo ma hing nai, aro to jang sa khnamo khe, kla samo khe, sung le nma gora ksung ha, ksung noi ready khe khelai pai toimo se, mo le abo le boi boi de kauphi de. Boi boi no abo le. Mane sunglai phe nma? Boi boi no abo le. Khe nung khe broi ni mta ne? Ang khe ang bano ni mta no ha. Ang khe broi ni mta no ha. Tma mmung phi ni le? Ang khe Robin Joi he. Robin Joi Reang ne? Khe nahano ni mmung khe? Debia Sori. Debia Sori ne? Dibya Sori. Acha, khe taoh nung le chung no phone ma khemo le, taoh nini naha no, taoh le tui khaih thang mi, gora ksong ha ksong noi hing khe songlai khaih nma tongmo, taoh le kmang bo nung le call tre ma khe phim klai, abo ni tuisa. Ang call ma khemo khe, ang ba no khaih thang mi, ang khe bro. Khaih thang mi, ang khe abo bini sa phone rtuh ha. Ang kha ang phone rtuh ha. Oh. Ang kha rtuh mo no, mane mai le ya. Jang tha, jang cha si ya. Ang khe, jang simo jara lang phone no call khe sung ja ha. Ang kha Imphal rao pho tong ou, Bangalore rao pho Imphal khe tang tong ni tong ou. Ang je start o khlai tong nai. Ang bo no pho ang call khe sung ha. Ang khe bo pho nai le ya, ang khe jang Tima Dengri jela Gondasora pho ang call khe ye sung ha, aro pho kroi. Oh, pa sung pai ha? Gonganagar pho no, Gonganagar jela tong kha, aro pho sung khe ja, aro pho kroi. Damsara se bo sung nai mo na, aro se bo kroi. Bini thele mobile rao de to? Mobile phai ye thang mi se sa ou, sa mo le. Mane mobile tara nang para de pha? Na bo klan para de pha? Bsai ni para wo pha, phai ye sa ou. Mane abo phai ni thang mi se. Bini mobile no phai ye re thang mi? Bini mobile no phai ye, no phai ni ye phai sa ha. Khe no bo souh ya? No bo souh phai ya. No to souh phai ya, bo brang hari ya. Bung baihkhlaimo le sakhi kaha la, mane je bo nang rtuh laimo le sakhi katha la. Bung baihkhlaimo, je pho chung rtuhmo jora wo hapta ksung ha char le kaha. Jang thang mi pho siya ko. Jang thang mi pho siya ko. Khupo pho la naiha mai ya. Mane ang Kanchanpur wo le already ang rtuh paimo se thang rtuh ha. Rang ha poicha pho no paisa rtuh thing ya. Gari se reza rom rom ye ma rtuh o ba. Nijer gari bukti di ja khe. Hing khe nini kau khe, hing khe tre naha no je nuhnaima, naha no je nuhnaima, naha no ni mukma mung se taoh ya sakle. Dibya. Dibya Sori ne? Dibya Sori Reang de? Khe je nuhnaima, screen mo riri nai. Number je nuhnaima khe, ma rom tui di hing je sanai na, sahinga di hing je sanai. Abo no sa nari sti. Mane, je nuhnaima le rom pho tui ni yo, sa pho sa hing ni yo. Mane rom tui khe le chung thang la nai. Je zaga pho chung thang so ni ya. Je zaga pho chung thang so ni ya, zaga hing khe bo, YBA no chung no mane, sisa ja khe ring ni ong tho, hingmo no ha chung khe. Mane to hakcha zaga hing khe, rang ha poicha kroi, ang khe thang la mai ya. Nong thanai hing ha. Ang kha da khe, YBA pho no salai ye, YBA rao pho, mane sa hing sa le buji kher ni ong tho. Hing ha. Acha. Acha, ang phai o nu, je chung no je call khemo le kman bo ye call khe phi ja mi, nini para le boro, nini mung le kma bo sa, sakhnari khe. Ata, joto no khakchangmo khe, ya phai o khe, aini mung khe Sunil hing ya ou. Khe Nini para khe? Aini para khe Dosomoni. Oh, mang bo ye call khe phi ja mi abo sa. Abo khe mami khe aini cancer no tui ye aini bo sathaima wo sani, sa samchum ba ye. Ma, ma ong ni sa, sa, sa. Aini broi akhe ye khaih thami, hing khe ang bu kam tang tong mi. Acha, nini broi khe buktui zaga ni? Aini broi khe Anando Plaster ni. Oh, ma mung? Dibya Sori Reang. Oh. Dibya Sori Reang ne? Acha, khe brekhe brekhe ye, mphuh wo mami, mphuh wo nu abo broi no tui phai phi mi, brekhe tui phai phi mi abo sa sakhnari khe. Bo bam khe bo thanai lai ye abo 19 tarik yo tui phai ou. Hamya lai no. Lainai mas ni, bo mas de na, lainai mas de? Bo mas ya, o, bo mas on se 19 tarik yo ni. Mane tui khai tui phai mi de? Tui khai tui phai ha hamya lai no. Khe tui khai phai khe hamya lai no, tui khai phai khe ang khe bu kam tang ni hing koi. Bo no lo koi nai sa bo tongmai ya khe koi sa su le koi kam le ma tang phimo ba hing ye kam tang ni re thami. Khe kam tang ni re thang phuh wo khe bung khe no o mobile pho bini yak pha wo no. Hing khe abo ni hing khe ang bu haba thang ha. Abo ni bung thamo khe budbar, budbar 10ta somoi yo thang na koi. Acha, Budbar le bo lainai Budbar wo de? O, bo thanai Budbar wo. Hathi ksung si kaha la khe? Hathi ksung ha le ka tong ha, gora gosa rao le koi. Hathi ksung ha kaha? Mane nouh ni kroi thanngmo? Khe nini thing tongphaimo khe ma, hing khe ma hathi ksung tham rao ha khe nini thing tongphaimo bung? Hing khe aphuh le tma hing ye sa nang no no le? Ang no mungha pho sa le sa ya, sa naima khe baoh khe le. Hing khe ang bu, bung mtui tha. Khe jang nouh rao de tha, ma ha khe khe. Acha, nang sari khe khe. Rtuh le nai ha de? Rtuh le nai ha, mtui tha, koi bung jang ba tha. Taoh pho mai ya? Taoh pho mai ya khou, mai ma khe le. Hing khe nung ajang broi ni mta song, ba mpha song, mma song no le janai ha de, loge loge? Janai ha, loge loge janaimo no, hing khe phai ya khou, aphuh sarui yo khe phai ya khou le, hing sa ou na khe mma mpha song pho. Khe phai ya khou, hing khe mtang ba suh ha, ma suh ha khe rtuh nai ha, phone ya rao hing khe rtuh no mai ya, ang tom no ha, mtui zaga tong ha. Akhe hathi ksung no, ksung noi rao, ksung ha rao ka thanngmo rao le khe taoh pho no suhphi, no thanng ni de thanng de bung le? No thanng ni hing le khe thanng thanng ya, ka, ang pho jang nam de khe phi yo bung, jang Kanchanpur wo thanng nai hing no, thanngmo ba. Acha, bini yak pha le rang pho poicha rao le tong ou de? Tong ou, mam khe mobile pha pai ye thanng mi khe, joma mobile pho se, bini ro chi para wo pha khuna mkau ha na, 3500 khe pha ye, tham kau ha, bini yak pha poicha tong ou. Yak pha le rang pha poicha le kroi, mane bini mobile no 3500 khe pha ye thanng mi. Nang para khe tma hing yo, Rabar, Rabar para wo. Rabar para, hing khe mmung boi khe bo Dosomoni. Abo le mata se, mata se le GP se le panchayat se le. Acha, hing khe nung thana ra le FIR de khe, nung, aini broi akhe akhe tuikhaih tuiphaimo, ba khe ba khe. Akhe le khe ya khou, sel le khe ya khou, mami khe mta sung bai salai salai tong na khe. Khe bini mta sung sao. Mma mpha sung bai? Bini mma mpha ni mung khe Khojoram pha hing yag ou. Khojoram ma, Khojoram pha. Hing khe koi, mami khe khe aini krai sono bu sa khe jang bu taoh bu taoh to abo sok ya khou. Balai tulai le kroi na le khe nini kra sa. Balai tulai hingma le, balai tulai hingma le kroi, jepho koi salai ya, kuhlai ya khe koi tonglaimo ba, hamya lai lalai phimo ba. Akhe no kchangma khe khusi rung khe tongmo zaga wo bung akhe thanng khe saoh pho sa, desperate sa, sa tong ou na khe. Mane nung, nini mote le mjang thanng tha ong no ma na bung company de thanng de klái no na tre kla rao de ar khe la thanng de klái no nai le bini brha panthing te tong de no abo din ma rao le nung sira sara khe ma rao le tong de tongphi. Abo din ma sibra sira ma rao le samai ya, bung mtui tha, mtui cha ha, samai ya ang pho mam khe bung wai ha ro aini ang tuikhaih tuiphai ha. Ang yak ni bung khaih thanng khe, abo le khe bung mtui cha ha, mtui tong ha, ang le abo le samai ya, ang pho rtuh nai ha khe, ang pho mai ya hing khe, mano khe sning khe Gujarat rao de thanngphi ha, hing khe Bengaluru rao de thanngphi ha, khe Chennai rao de thanngphi ha. Mane jang thanng mi pho si ya. Jang thanng pho si ya. Hing khe, taoh nini broi to jang thanng mi to nung to si ya, hing khe taoh nung le kma so, nini broi no tma nouh khe, sa hingra di de hingnai tma hingnai abo ni tui le sa sa khnari khe de kha. Aini broi no nuhmo ni mote yo khe sa, mami khe, je nuhnai rao pho, nuhnai rao pho sa mami khe nuh khe, sa khisao toira, mami khe naisao toira di. Mane je zaga pho? Je zaga pho je nuhnai rao, je nuhnai rao, je nuhmo ni tate tong khe, support ri mdi nong phi ha, koi saoh pho, luaima lam di nong phi ha khe, mami khe aini broi no le nuh khe, call khe di. Number, contact number pho rikhaoh nai sai le. Mane screen wo? Acha. Hing khe nung le bung phaiphimo, hing khe nung le laphi nai de, abo din ma rao le? Ang le lanai no, ang lanai no. Ang ba ma la ya phi nai, hamya lai, wai tuikhaih le pha, ane la ni hing no tuikhaih pha. Acha, hing khe je nai tongnai takhum khurao no nung khe kchaih jaha ni bislái ang saphi nai. Je nouh tongnai rao takhum khurao, bo no, bo broi no nuh khe. Khe je khe pho je zaga, Bangalore de, Gujarat de, tre tre de nuh na nang khe, Assam wo de, Mizoram wo de, na Tripura wo de, je thing zaga nuhphi nang pho, bo chung screen wo ri ri nai, bo number wo call khe nai. Ar nung hnalai ne? Abo kau no, aini kau mote khe le. Aini kanchal no ba tui sa le khe bodei khe mote khe. Tei ha khe do?